Au si ke? Cafi. Sabune ku co'ina? 100.000 ni. Toba, au si nggali kaina? Weli online dae na nggali romo. Ongkos kirim walina 100.000 ku. Sabune ku ndadina? Cafin 100, nggadu kain 100, ndadi 200. Sama na'ena cafi labo nggadu kai. Wati imbim ro? Tahop sodi Google. Sodi, sodi, sodi semampung. Halo Google. Bune haba ama la Hama? Kira-kira sabune co'i cafi nganci? 10.000 mpa co'ina. Alae, nggahi la Hama 100.000. Cowa mpanga na la Hama re. Ampo de na ncuri la Hama na wa'ura cowa, watipu na'e tahona. Hade, hade HP re, error HP ita re, bate, bate HP re. Na kihak mada HP re. Tahora nahu ku lao weli ndaiku. Siswa! Siap, Pak. Nggomi doho siap di nggadu ba nahu ele Papua di ma lao lewa? Siap, Pak. Nais nahu di ma nggadu ca ele nggom doho. Nggomi ba sae wati loa romo ndadi tentara, harus katera mu pahum, kakince mu pahum. Lawan ndai ta ele ka, dou tera-tera ka, tera pu aka rengge. Nahu wati ca'u ku ntau ana mori ma rembe. Wati ca'u ku ntau ana mori ma ricu nangi, aina bune la Baka, ampo de wi'i paki ba dou ne'ena, na wa'u lalo ra nangi. Ringa re. Nggomi doho siap wi'i paki dou ne'emu, siap wi'i paki dou ma tuamu, siap ato wati mena? Siap, Pak. Siap poda? Siap, Pak. Hai, hai.